Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Заглавие: дорога предков, Кусур. Росо буго Кусур абун Рутульский районалда, магӀарулазул росо буго. Нухги жеги гьечӀо, чӀеб ЦӀумада Хушет гӀадинаб. Цо 10 километр буго гьезие нух бахъизе хутӀараб бакӀ. Сложный участокги буго. ГӀанси бачӀулеб, хасало нух къалеб, квешаб гӀуру рагӀалдасан гьединаб захӀматаб бакӀ буго. Кьвагьун нух бахъизе кколеб бакӀ буго. Проектги бахъараб буго гъозул гъоба росулъ. 360 миллионалъул стоимость, сметный стоимость буго жакъасеб къоялъ гьелъул, гьеб нухалъул. Гьелъ гьеб гӀарац гӀемер букӀиялъищ бахъичӀого бугоха. Гьанже гьаб халкъалъе къваран буго хотя бы жодор гӀуру рагӀалдасан гӀаги, риидал гӀаги машина бачӀулеб цо положение гьабизе. Цо дагь гӀарацги бакӀарун, кӀвараб жоги гьабун, гъозул гъова вуго цо дорожник, гъоз кумекги гьабулаб буго, гъоз техникаги кьолаб буго, жинцагоги гьабулаб буго, кӀвараб киридухъ гьабулаб буго, кӀвечӀеб дальнейшийги, жиндие хотя бы солярка букӀаниги, зарплата рабочиялъе букӀаниги, гьеб жо кьунги, или арендовать гьарун техникагунги гьезул гьеб нух росо ччезабизе къварагӀун буго временный гӀаги гьагъаб хӀукуматалъ гьеб тӀадбосизегӀан. Иншаллагь, гьеб исана босичӀони, тӀасияб босичӀониги гьаб нилъеца движение гьабуни, гьагъаб бихьизабуни, нилъее гьеб нух къваригӀун бугеблъи правительство лъазабуни, гьеб ютубаздаги, инстаграм киса-кибего тӀибитӀани, гӀадамазул хадур гӀайибги чӀвалаго правительствоялда, гьез бахъизеги бегьула гьеб нух, гьеб къваригӀун бугеб бахъизе. Гьаб гӀадамаца бакӀарулеб копейказ гьабулеб жоги букӀуларо, гӀемер результатги лъоларо. Ну, главный жо буго нилъее хӀабсаталъ гьагъал привлекать гьаризе, гьагъал чагӀи нечезаризе, гьагъаб нух бахъизабизе тӀамизе. Иншалла, дугӀа гьабизе ккола нилъеца, кинацаго дугӀаялъ гьеб жо, иншалла, кколаха ракӀалде гьеб нух лъула абун, Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун.